ཙན་དན་བཀོད་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ན། པད་ལུང་གི་བསྟན་སྲིད་འབྱུང་བའི་རྒྱལ། འབྱུང་བའི་རྒྱལ། འབྲུག་རྒྱལ་པོ་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ། འགོ་འཛུགས་མི་བསྟན་སྲིད་ཆབ་སྲིད་འཕེལ། ཆབ་སྲིད་འཕེལ། ཆོས་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ལ་ཞིང་གནས། ཨ་བདེ་སྐྱིད་ཉི་མ་ཤར་བར་ཤོག། ཤར་བར་ཤོག། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཕུལ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ཕྱི་ཁ་ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་གཟིགས་ཏེ་བཞུགས་མི་ག་ར་ལུ་ང་བཅས་ལས་རིམ་ཕུལ་མི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དཔལ་སྤྲུལ་གྱི་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ། ད་ད་རིས་ཀྱི་ལས་རིམ་ཚུ་གི་གྲས་ལས་དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་འདི་ཞུ་གེ། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་བློན་ཆེན་གསརཔ་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་དང་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་ཚོགས་དཔོན་ལུང་བསྟན་རྡོ་རྗེ་དེ་ལས་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ཀྱི་བློན་པོ་ཚུ་ལུ་བདག་སྐྱེལ་གནང་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་བདག་སྐྱེལ་འདི་ཡང་ད་ཚོ་དྲོ་པ་ཐིམ་ཕུ་བཀྲ་ཤིས་ཆོས་རྫོང་གི་གསེར་ཁྲི་ཁང་བཟང་ནང་སྦེ་གནང་ཡོདཔ་ཨིན། བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་པའི་གཞུང་བཞི་པའི་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ཀྱི་བློན་པོ་ཚུ་ཡང་སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་བློན་པོ་ཡོན་ཏན་ཕུན་ཚོགས་དང་། ཤེས་རིག་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་བློན་པོ་འགྲིམ་དཔལ་ཐར་པ། ནུས་ཤུགས་དང་རང་བཞིན་ཐོན་སྐྱེད་བློན་པོ་རྒྱལམོ་ཚེ་རིང་དང་། དངུལ་རྩིས་བློན་པོ་ལེགས་སྐྱིད་རྡོ་རྗེ། ཕྱི་འབྲེལ་དང་ཕྱིར་ཚོང་བློན་པོ་དི་ན་ན་སྡུག་བསྔལ་དང་། གསོ་བའི་བློན་པོ་རྟ་མགྲིན་དབང་ཕྱུག། ནང་སྲིད་བློན་པོ་ཚེ་རིང་དང་། བཟོ་གྲྭ་ཚོང་ལཱ་དང་ལཱ་གཡོག་བློན་པོ་རྣམ་རྒྱལ་རྡོ་རྗེ། དེ་ལས་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་དང་སྐྱེལ་འདྲེན་བློན་པོ་ཅན་དྲ་བ་དུར་གུ་རུང་ཚུ་ཨིན་མས། མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་བློན་པོ་གསརཔ་ཚུ་ལུ་མཇལ་འཕྲད་གནང་ཡོདཔ་ད་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་མཛད་སྒོ་དེ་ཁར་གནས་གཞུང་གི་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་དབུ་བཞུགས་གནང་ནུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། བཀྲ་ཤིས་སྒང་དང་གཞལམ་སྒང་སྤུ་ན་ཁ་དང་བསམ་རྩེ་ལུ་བདུན་ཕྲག་གཉིས་ཀྱི་རིང་རྒྱུན་ན་གཞོན་ཚོགས་ཀྱིས་འགོ་ཁྲིད་པའི་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་ཚུ་ཁ་ཙ་མཇུག་བསྡུ་ནུག། ལས་རིམ་དེ་ཚུ་ནང་ལུ་སློབ་རིམ་བདུན་པ་ལས་12་པ་ཚུན་གྱི་སློབ་ཕྲུག་320་གིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལས་རིམ་དེ་ཡང་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གི་ནང་འཁོད་འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་རིག་རྩལ་ཡར་དྲག་གཏང་ཐབས་ལུ་ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་ལས་ཁུངས་འོག་གི་ཚད་གཡོག་ཤེས་ཡོན་དང་བསླབ་སྟོན་སྡེ་ཚན་གྱིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནུག། འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་ཡང་བཀྲ་ཤིས་སྒང་རང་བྱུང་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བ་དང་གཞལམ་སྒང་ཡུ་བི་བསླབ་གསར་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བ་དེ་ལས་སྤུ་ན་ཁ་ཀ་བི་ས་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བ་དང་བསམ་རྩེ་བཀྲ་ཤིས་ཐང་འབྲིང་རིམ་སློབ་གྲྭ་བར་མ་ཚུ་ནང་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནུག། ཏེ་ལས་རིམ་ནང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་མི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གིས་སླབ་མིའི་ནང་ཁོང་གིས་རྩེད་རིགས་དང་འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་དོན་ལས་བློ་སྟོབས་དང་རིག་རྩལ་ཚུ་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་ནང་ཕན་ཐོགས་ཡི་ཟེར་བཤད་ཅི། སློབ་ཕྲུག་འདི་ཚུ་གིས་བརྒྱུད་སློབ་བློ་སྤོབས་འདི་དགོཔ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ང་གིས་བློ་སྤོབས་འདི་ཐོབ་ཚུགས་ཅི། དེ་མ་ཚད་འདི་ནང་ལས་རིག་རྩལ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་སྨོ་ལགས། རྩེད་རིགས་ཀྱི་ནང་སྒྲིག་ལམ་རྣམ་གཞག་དེ་ལས་སོ་སོ་རང་གི་མི་ཚེ་ནང་ཁག་ཆེ་བའི་རིག་རྩལ་ཡང་མ་རབས་ཅིག་ར་ཐོབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཟེར་ད་ནང་བཞིན་ན་ལས་ད་ང་བཅས་ར་གི་མཇུག་ལུ་ཡོད་པའི་རིག་རྩལ་མ་རབས་མ་རབས་འོང་མས་སྨོ་ལགས། མི་རེ་རེ་ལུ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གི་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་གཞན་ལུ་སྤེལ་ཚུགས་པས་ལགས། དེ་བཞིན་དུ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ལྷབ་ཚུགས་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་རིག་རྩལ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་མ་རབས་ལེ་ཤ་ར་ལྷབ་ཚུགས་ཅི་ཟེར་ན། About the resilience here. ང་གིས་འགོ་ཁྲིདཔ་ཀྱི་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་བཏང་ནི་དང་ལུས་རྩལཔ་ཀྱི་སྤྱོད་ལམ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ལྷབ་ཅི། ད་རུང་ཁོང་གིས་དཀའ་ངལ་ཚུ་ཚུལ་དང་མཐུན་སྦེ་སེལ་ནི་གི་ཐབས་ལམ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཡང་སྟོན་བྱིན་ཏེ། Problems, not the way around ལགས། ང་ར་འདི་འབད་བ་ཅིན་གཡོགཔ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ནཱ་ལས་ལྷབ་སྦྱང་འབད་དེ་ཡོད་མི་ཡོན་ཏན་ཚུ་ཡང་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གི་དཀའ་ངལ་ཚུ་ལུ་ད་སེལ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རུང་ལས་རིམ་འདི་ནང་ལས་སློབ་སྟོན་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་གིས་འགོ་ཁྲིདཔ་དང་རིག་རྩལ་གོང་འཕེལ་ཚུ་གིས་མ་དོ་བར་གཞན་མི་ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཡང་སློབ་སྦྱོང་བྱིན་ནུག། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་པའི་ཆེ་རིམ་གནས་ཚད་ཀྱི་ཀྲི་ཀེཊ་སྡེ་ཚན་འདི་ཨེ་ཤི་ཡ་ཀྲི་ཀེཊ་ཚོགས་སྡེ་གི་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནི་གི་དོན་ལས་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་འགྱོ་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་འགྲན་བསྡུར་འདི་ཡང་གཟའ་པ་སངས་ཀྱི་ཚེ་ལས་འགོ་བཙུགས་ནི་ཨིནམ་ད་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱི་རྩེད་འགྲན་འགོ་དང་པ་འདི་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་དང་གཅིག་ཁར་འབད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་འགྲན་བསྡུར་འདི་གི་དོན་ལས་གྲ་སྒྲིག་འབད་མི་དང་བསྟུན་ཏེ་རྒྱ་གར་ཨ་སམ་གྱི་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་རྩེད་འགྲན་ཁག་དགུ་འབད་ནུག། ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཨེ་ཤི་ཡ་ཀྲི་ཀེཊ་ཚོགས་སྡེ་ཡི་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལས་ཕྱུག་ར་སྤྱི་ལོ་2018ལུ་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། འབྲུག་པའི་ཕོ་སྐྱེས་ཀྱི་ཀྲི་ཀེཊ་སྡེ་ཚན་འདི་ཨ་སམ་མངའ་སྡེའི་ཁྲོམ་ཚོགས་མང་གལ་དཱའི་ལུ་བདུན་ཕྲག་ལྷགཔ་ཅིག་གི་རིང་སྡོད་པའི་ཤུལ་མ་ད་རེས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་བསྒང་འདུག། ཏེ་རྩེད་འགྲན་པ་14ཚུ་ཡང་ད་རེས་ཟླཝ་འགོ་བཙུགས་ཁམས་ཅིག་ཁར་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ནུག། སྡེ་ཚན་གྱི་འགོ་ཁྲིདཔ་འོགམ་རང་བྱུང་མི་བསྐྱོད་རྡོ་རྗེ་གིས་སླབ་མི་ནང་སྡེ་ཚན་འདི་འགྲན་བསྡུར་འདི་གི་དོན་ལུ་གྲ་སྒྲིག་ཚུ་ཚུད་དེ་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཅི། I think the mood in the camp is very, very ཨ་སམ་ལུ་འགྱོ་མི་འདི་གིས་ང་བཅས་ལུ་བློ་སྟོབས་སྦོམ་ཐོབ་ཅི། ཨ་སམ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་རྩེད་འགྲན་འབད་ཚུགསཔ་སྟེ་ཡོདཔ་ལས་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་སེམས་ཤུགས་ཐོབ་སྟེ་ཡོད། འདི་གིས་སྦེ་ཨ་སམ་ལས་ཐོབ་པའི་བློ་སྟོབས་ཚུ་གིས་སྦེ་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་རྩེད་འགྲན་འབད་ཚུགས་པའི་རེ་བ་ཡོད། We got from Assam, we showcase in the tournament. ད་རུང་ཁོ་གིས་སླབ་མི་ནང་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་ཚུ་ཧེ་མ་བེ་ཊིང་རྐྱབ་ནི་ནང་དཀའ་ངལ་ཡོད་རུང་ད་རེས་ཡར་དྲག་སོང་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། This is the first time I ད་རེས་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་བེ་ཊིང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་རྐྱབ་ཚུགས་མི་འདི་འགོ་དང་པ་ཨིན། འདི་གིས་སྦེ་ད་རེས་ཀྱི་འགྲན་བསྡུར་ནང་འབྲུག་པའི་བེ་ཊིང་རྐྱབ་མི་ཚུ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་དོ་འགྲན་འབད་ཚུགས་པའི་རེ་བ་ཡོད། Pretty sure this time the batsmen are going to do well. ཏེ་སློབ་སྟོན་པ་གིས་སླབ་མི་ནང་ད་རེས་སྡེ་ཚན་འདི་ནང་རྒན་ཤོས་གསུམ་ལས་བརྒལ་མེད་དེ་ར་འབད་རུང་ཁེ་ཕན་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཨ་ནི་ཊིམ་གྱི་མེན་ར་ཨ་ནི་ཇེ་ལིང་ཨཔ་དང་བོན་ཌིང་ལགས་མེན་པ་ལགས། སོ་ད་ན་གཞོན་ཡང་ཡོད་སི་ནི་ཡར་ཡོད་འབདཝ་ད་ཏེ་ཨ་ཙི་ཅིག་སྟབས་བདེ་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ག་ཅི་སླབ་ད་སི་ནི་ཡར་གྱིས་ཏེ་རོགས་ཇུ་ནི་ཡར་ཨིན་ཟེར་མ་བཞག་པར་ཧིང་གིས་གའིཌ་འབད་དེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་རོགས། ག་དེ་སྦེ་རྩེད་ནི་ཨིན་ན་རོགས་སི་ནི་ཡར་གྱིས་གའིཌ་འབད་རོགས། ཇུ་ནི་ཡར་འདི་ཚུ་ཡང་སླབ་ད་ངན་གའིཌ་ཨ་ནི་ཅིག་འདི་ཏེ་གའིཌ་འབད་ཐངས་ཨིན་མས། གའིཌ་འབདཝ་ད་རོགས་ཇུ་ནི་ཡར་གྱིས་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལེགས་ཤོམ་འགྱོཝ་མས་ལགས། ཨ་ནི་ད་སི་ནི་ཡར་དང་ཇུ་ནི་ཡར་གྱིས་འདི་ཏེ་ཨ་ཙི་མི་བཏུབ་པས་ལགས། ཧིང་གིས་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་པས་ལགས། འདི་གོ་སྐབས་ག་ར་མིགསི་སྦེ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ལགས། ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སའུ་དི་ཨ་རེ་བི་ཡ་དང་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་དེ་ལས་ཀམ་བོ་ཌི་ཡ་དང་གཅིག་ཁར་སྡེ་ཚན་ཀ་པའི་ནང་ཚུད་དེ་འདུག། སྡེ་ཚན་ཁ་པའི་ནང་སིང་ག་པོར་དང་ཇ་པཱན་དེ་ལས་ཐའི་ལེནཌ་དང་མཱལ་ཌིབས་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་རྩེད་འགྲན་འགོ་དང་པ་ར་གཟའ་པ་སངས་ཀྱི་ཚེ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་དང་གཅིག་ཁར་རྩེད་པའི་ཤུལ་མ་ཤུལ་མའི་ཟླཝ་གི་སྤྱི་ཚེས་2ལུ་སའུ་དི་ཨ་རེ་བི་ཡ་དང་གཅིག་ཁར་དོ་འགྲན་འབད་ནི་གི་ལས་རིམ་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་རྒྱབ་ལས་ཀམ་བོ་ཌི་ཡ་དང་གཅིག་ཁར་རྩེད་འགྲན་འབད་ནི་ཨིནམ་ད་སྡེ་ཚན་གཉིས་ནང་ལས་དྲག་ཤོས་ཐོན་མི་སྡེ་ཚན་གཉིས་ཀྱིས་མཐའ་དཔྱད་འགྲན་བསྡུར་འོང་མི་ནང་ལྷོད་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་གནངས་ཚེ་འགྱོ་ནི་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་འགྲན་བསྡུར་འདི་ནང་མཐའ་དཔྱད་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལྷོད་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་པི་རི་མི་ཡར་གྱི་སྡེ་ཚན་འགྲན་བསྡུར་ནང་གོ་སྐབས་ལེན་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་མ་ཚད་ཨེ་ཤི་ཡ་གི་ཕོ་སྐྱེས་འགྲན་བསྡུར་ནང་ཡང་ལྷོད་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་འགྲན་བསྡུར་འདི་ནང་འབྲུག་པའི་རྩོད་དཔོན་རྡོ་རྗེ་གིས་ཡང་རྩོད་དཔོན་གྱི་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། གནས་ཚུལ་དེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚར་ཡི། ད་གནམ་གཤིས་ཉིན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་ནུབ་དང་བྱང་དེ་ལས་དབུས་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་ཆརཔ་དང་ཁཝ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ལྷོ་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ཡང་ཕྱི་རུ་ཁམས་ལས་ཆརཔ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ནངས་པ་ནུབ་དང་བྱང་ཕྱོགས་ཀྱི་ཏེ་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་རླུང་མ་ཤུགས་སྦེ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་ནུག། ད་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་དེ་ཞུ་གེ། ནངས་པ་རང་ཟླ་12པའི་ཚེས་19གཟའ་མིག་དམར་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་བཟང་རུང་ཡང་དྲང་སྲོང་གི་གོ་འཕང་ལས་ལོ་ལྟར་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་ལྷ་སྲུང་གསོལ་ནི་དང་དགེ་སློང་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་ཆོས་བཤད་ནི་དང་ཉན་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་དང་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཏེ་ཁྱིམ་གསརཔ་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་ ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་གཉེན་རྐྱབ་ནི་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་དང་གོང་མའི་གི་ཞབས་ས་ལུ་བཅར་ནི་ཏེ་གཤིན་པོའི་གི་ལཱ་འབད་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་བྱང་ཤར་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་12པའི་གི་ཚེས་20གཟའ་ལྷགཔ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངནམ་ལས་ལོ་ལྟར་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་རབ་གནས་འབད་ནི་དང་ལྷ་སྲུང་གསོལ་ནི་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་དང་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ནི་ལེན་ནི་ གཉེན་རྐྱབ་ནི་དང་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་དང་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཏེ་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་དང་ལེགས་པའི་གི་རྟེན་འབྲེལ་འབད་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་ལས་བྱང་དང་དབྱངས་འཆར་ལས་ཤར་ཁ་ཐུག་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་གཤིས་ཉིན་དེ་བཟུམ་སྦེ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་འདི་དེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ལས་རིམ་འདི་ཚུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་གཟིགས་གནང་། བཀྲ་ཤིས་ཨི་ལེག་ཊོ་ནིགསི་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་24ལས་S24སི་རིསི་འགྲུལ་འཕྲིན་ཚུ་ཉོ་ནི་ཐུགས་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འགྲུལ་འཕྲིན་འདི་བདག་བཟུང་འབད་ནིའི་གོ་སྐབས་འདི་འགོ་བཙུགས་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་24ལས་31ཚུན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་གོང་འཁོད་འགྲུལ་འཕྲིན་ཚུ་བདག་བཟུང་འབད་བ་ཅིན་ཀེཤ་བེཀ་དངུལ་ཀྲམ་5000ཐོབ་ཚུགས།